大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman namakatjinana suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supin a kai nua Cemas, imaza i tua Timoti a tjaivililj, imaza i tua 1 sulatjan, imaza i tua 1 kayan patju 18 a kayan. 提摩太後書1章1到18節。 Tiaken a ti Paulu a sinikilaing tua varung nua Cemas a seman sinkauljan ni Kilisitu Yisu, a uri temaucikel tua patjara sinikiqeces a nakemasi tai Kilisitu Yisu a vaquan a nasi. Seman tigami aken tjanusun a ku sinikiljivak a ku aljak a ti Timoti. Ulja sinipakizang tjanusun nua tja Kama Cemas katua tja Malailaing a ti Kilisitu Yisu azua napakisumalji a paseqiljing katua saleseljan katua suljivatan. Malevaleva aken tua Cemas a ku sukusukupen tua namacingki a ku varung a pacual tua ku sevalitan. Inika aken a putatektekan a kipaqenetj tjanusun nu inulinuli aken nu zemezemetj nu muqadaqadaw. Nu sepaqenetj aken tua su qinaungan ka mavadavadai itjen, pai, saljinga aken aravac tua pacun tjanusun, tua sikapeljuan nua ku varung tua ku levan. Kipaqenetj aken tua kaqulidan a su saluan tua Cemas, a namaya tua saluan ta Cemas ni su vuvu i Luci, a kati tjaina i Yunici, saka namasalu aken tua namayangata sun uta. Manasika papaulingaw aken tjanusun. Papezangalu anganan a mumalj, ulja maru sapuy a mirengerengez azua sinipagawgaw tjanusun nua Cemas a picul, ka ku zapaten sun a piqulu. Ayatua azua a sinipakizang tjanuitjen nua Cemas a tjaljaparavacan a Vavak, inika tja sikarekerekutj, azua Vavak nimadju a penelju tjanuitjen tua picul, tua kiljivak, kata sivalan a qemeceng tua tja varung. Manasika maya sa marekutj tua pasekeljang tua patjara ta Malailaing, maya uta a masiaq tua ku kinirusungan a masan timadju. Uzi, paparangezu tua picul nua Cemas, sa su kisaseljang tjanuamen a selapay a masan napenakalevaleva a kai. Paseqiljingin itjen nua Cemas, sa tje djauljin a seman pinili nimadju a taqaljaqaljan, ljakua inika manu tja nanguaq a kinudan a malaing, mavan a varung nimadju katua napakisumalji a paseqiljing a malaing. Pai, aicu a napakisumalji a paseqiljing, pinenetj a kemasi mamiling a sicuayan tu uri paka tai Kilisitu Yisu in a pakizang tjanuitjen. Tucu maluljay anga azua a paseqiljing a masa ljinetekuan nua tja kakiqiljingan a ti Kilisitu Yisu. Inulipanga ni Kilisitu a picul nua macay, saka pinakatua napenakalevaleva a kai a palaljuay a inika makapalapalak a nasi. Tiaken, pinapusengsengsengan aken taicu a napenakalevaleva a kai, tu rutaucikecikel, tu masan sinkauljan, tu rutulutulu. Manasika secevucevung aken tua namayatucu a siselapay, ljakua inika ku sinikasiaq, ayatua nakemeljang aken tua ku sinipaparangez a Cemas. Au azua sinipaparangez tjanuaken, tjara varain a zemazau nimadju a patje madjalun anga azua qadaw a sipantjezan a mumalj nua tja Malailai, ayaken a masalu. Ula su a kinakezengan a ku sinitulu a nakemirangez a kai tu su a kakicualan, sa su pasusui azua saluan katua kiljivak a nakemasi tua tja kitatevelan tai Kilisitu Yisu. Ula mavan a picul nuazua na kizang tjanuitjen a Tjaljaparavacan a Vavak a su sinivalan, a na kamayamayan a pasusu tuazua sinipaparangez tjanusun a nanguanguaq a tulu. Kemeljang sun tua azua sepasa Yasiya a caucau a mapuljat, na vaik anga a kitukuda tjanuaken, a patjela ti Vicilu kati Himucini uta. Ula pinaulan nua Malailai a cemekemekelj ni Anisevu, ayatua pinapupicupiculan aken a nimadju a kiniliawliaw, sake kana maleva. Au inika sinikasiaq a ku kinirusungan. Au a sidjalunan nimadju i Roma, kirimu a kimim a pulinget tjanuaken, sake djumakin anga. Nu madjalun anga azua sipantjezan a mumalj nua Malailai a qadaw, ula pinaulan anga timadju nua Cemas nua Malailai. Na kemeljang sun aravac tua namakuda a kivalisaked nimadju tjanuaken i Ipisiu. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 提摩太後書的1章1節到18節。 Ladruq aicu a tja sinupu a sisiu, ljakua inika makuda ini supuin anga kemalu. Saka tucu a kadjamadjaman na siniputarevan tjanuitjen, 為主的緣故不覺得羞恥。 為主的緣故不覺得羞恥，sinaya. 你不要把為我們的主作證當作一件羞恥的事，也不要因我為了主的緣故成為囚犯而覺得羞恥。 你要按照上帝所賜的力量，為福音分擔苦難。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, la tjinana paqenetj. Saka tucu a kadjamadjaman, a sinipakinemnem tjanuitjen. 我在什麼事上會感到光榮？在什麼事會感到羞辱？這些事是因為違背社會主流觀點，還是不能榮耀上帝呢？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, la tjinana kinemnem tu namatainu a tja sivaikan, aki namakai tjinana a masiaq, aki tjinana makaya na papuligu tua Cemas, sinaya tjanuitjen. 我在什麼事上會感到光榮？ 在什麼事上會感到羞辱？這些事是因為違背社會主流觀點，還是不能榮耀上帝呢？Sinaya tjanuitjen, saka tucu mavan a ku pasemalaw tjanuitjen tua aicu a tja 默想, saka kainuli. 主啊，我是軟弱的，因為我常因著所做的事違背社會主流觀點而感到羞恥，卻沒有在這事上尋求你的旨意。求主讓我清楚分辨，能在榮耀你的名的事上感到榮耀，感到光榮。 奉主的名，阿們。Malimali, malimali. Tucu a kadjamadjaman, namakatjinana sumupu tua kai nua Cemas. Lamunana kinizang nua Cemas, tucu a tja kiniadavan, 大家平安。 Malimali.